Avi Rvwàng shvngkà tashì nøng we vpǿì we pvmì nvmchv̀m maq shvngbe svng pà mvrá. Dvni taq nø 1 Korintu lèga 13 tut yv́ng vl we shvlá vtvng gønpaq nø shóngnøt íe wa we kà go svng dvshvnglv́m íe. Ngà nø vsvng pv̀n kà nvng muqlàng dvzvl kà laqshø̀n shvngò nìgø shóngnøt mvvl kèní nø mvtnò we vsing mví mì vwawa dvgǿ we cøpsíng dø wa ønge. Ngàí nø kàdvtut we gønpaq lúnnò nø vmáshaq kàrì shvngbe nvng paqzí shvngbe shvngò nøng gø vrá shìgòngrì vcip dv́ngò høq kv́mnøt vl gø shóngnøt mvvl kèní nø vshø̀ng ǿnge. Vrá ngà vdá dv́ngte dvsha vsvng kaq zǿngò nø ngà gúng gø wv́llv́m høq tvleshøng nø gø shóngnøt mvvl kèní nø ngà dvpvt pà vjú gø mvvl. Shóngnøt nø nøt yv̀ng nø mvkoq dvdìe. Shóngnøt nø mvmvp mvdvshv́ngshì, dvgùng mvláshì, yv́ng mànvp dø mvwáshì, vdè dvpvt vjú mvláshì, shv̀mná mvri, vsvng mvrà màmvzøng, mvgvm lòng svng màdvbù, dìnglung svng wa dvbùe. Pà taq gø nøt yv̀nge, kadø í rà nìgø kv́me, kadvgvp gø vlǿmdv̀ng wáshìe. Kapà taq gø tǿnzvngòe. Shóngnøt nø kadvgvp gø màlevm, kadvtut kà nø vhø̄m nø gvmvme. Kà ø̀ngpv̀n shø̀nrì gø vnv̄rv̄me. Paqzí gø zǿm mvdv́ng we angni tuq ràe. Kadø íe wani nøngmaqí akvt nø tiqmaq wa sháìe. Kadvtut kà shø̀nni we gø tiqkà wa gø̀mòe. Wedø ínìgø kø̀mzøp té tønglùng tuq daq kvt nø angtut angkà í rì nø vlev̄me. Ngà nø cv̄mré ǿng dvgvp cv̄mré døni kà shø̀n nø cv̄mré rìí dvdvmò dø dvdvmò nø cv̄mré rì rvlv̄ng dø wa rvlv̄ng yv̀ngà. Akvt ngà té lúngà kvt nø cv̄mré nøt rì gur bǿngà. Kadø íe wani akvt nøngmaqí nø mvyv́ng jv̀mna taq yv́ngshì dø mv́ngmv́ng wa yv̀ngìe. Wervtø̀ tuq rà kvt mv̀ng nø chapdvp yv́ng lúnòe. Akvt ngàí nø tiqmaq wa shv́ngòe. Wervtø̀ tuq rà kvt mv̀ng nø kàngpèí ngà svng shá vdushaq dø tiqdvchá ngàí gø shv́ng lúngòe. Akvt vl we nø kv́mnøt vlǿmrà nvng shóngnøt yaq shø̀mpv̀n v̄le. Yaq shø̀mpv̀n taqkèní ring vtvng nø shóngnøt íe. Vpǿì we pvmì nvmchv̀m maq vdè gǿ vrv̀m kà nø kàngpèí shvlá vtvng we shóngnøt rì zíshaq íe. Wedø kàngpèí zíshaq we shóngnøt svng tiq gǿ nø tiq gǿ shóngnøt dvtv̀n tìlv́m wàí wvng nø vjø̀m ciq rì taqkèní nònggùn zí mvyøng we íe. Shvngbe svng oqà